السلام علیکم ویرو، اج اپنے ایکسپریس نیوز دے سید انجم کاظمی ہوری، جیہڑے ساڈے ویر نیں، اوہناں اک خبر دتی کہ چیئرمین واپڈا جیہڑے نیں، اوہ وی اک جنرل صاحب لگ گئے نیں اور اگر کوئی رہ گیا اے تے کوئی جرنیل رہ گیا اے تے اوہ دسیا جائے۔ خیر، اوہ مذاق چ ای گل کیتی اوہناں۔ اسی وی مذاق چ ای کر سکنے آں، ماڑے لوک آں، سویلین ماڑے ای ہوندے نیں۔ تے اوتھوں مینوں کجھ گلاں چیتے آئیاں۔ اک تاں ہاسے والی گل ایہہ چیتے آئی کہ ساڈے خالو جی سن بابا سید شاہ، اوہناں دا وڈا منڈا سائیں لوک سی، ویر محسن۔ تے بالکل ای ہوندا اے ناں کوئی گھر چ کوئی بالکل ای سدھا جیہا بندہ ہوندا اے، گل بات وی نئیں کرنی، چپ چاپ۔ قد اوہدا ماشاءاللہ 6 فٹ 2 انچ۔ تے اوہ اوہنوں کہندے ہوندے سی، اوہ پڑھدا نئیں سی، میٹرک وی نئیں سی کیتا میرے خیال چ، شاید پنجویں چھیویں چ ای سکولوں چھڈ گیا سی۔ تے اوہ اوہنوں کہندے ہوندے سی کہ محسنا، محسنا، او پڑھ لے، ہور نئیں تے ڈپٹی لگ جا۔ تے اوہناں دا خیال ایہہ سی کہ ڈپٹی وی جیہڑا ہے ناں، اوہ کوئی میٹرک کر کے لگ جاندا بندہ۔ بہرحال، ڈپٹی لگے نہ لگے، بی اے کر کے بندہ کسے وی وڈے ادارے دا چیئرمین ضرور لگ سکدا اے، خاص طور تے انجینئرنگ جیہے پروفیشن دا، جیہدے چ بہت ای ہائیلی کوالیفائیڈ لوک ہوندے نیں۔ کوئی ایم ایس سی ہوندا اے، کوئی پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہوندا اے، جیہڑا چیئرمین صاحب دے ماتحت کم کر رہیا ہوندا اے، اور چیئرمین صاحب دی اپنی کوالیفکیشن جو وی ہوندی۔ بہرحال، اوہ ساڈا مسئلہ نئیں اے، اوہ تے بادشاہواں دا مسئلہ اے، جو کرن، جیویں کرن، جیہنوں تھلے رکھن، جیہنوں اتے رکھن۔ ایہہ میرٹ شیرٹ دیاں گلاں تے ساڈے سویلینز واسطے نیں۔ یار جی، میں اک دو چھوٹے چھوٹے سوال تہاڈے اگے رکھنا چاہ رہیا آں۔ کوئی دسنا چاہے، اگر کوئی محب وطن نوجوان دسنا چاہے، تاں ساڈے جیہڑے حمایتی نیں ایہناں دے، کہ جنرل حمید گل صاحب دے زمانے چ، بلکہ اوہناں دی اک بہت بڑی متھ سی جیہڑی اوہ کہندے ہوندے سی بار بار، کہ روس نوں اسی بھجایا اے۔ یعنی جنرل حمید گل صاحب نے روس نوں افغانستان چوں کڈھیا سی، ساڈے جرنیلاں کڈھیا سی۔ ہن میرے ذہن چ اک سمپل جیہا کویسچن ایہہ صرف آندا اے جیہڑا میں پچھنا چاہ رہیا ہاں ایہناں لوکاں نوں کہ جیہڑے حمایت کردے نیں اور جیہڑے سمجھدے نیں کہ اوریا مقبول جان ہو گئے، انصار عباسی ہو گئے اور جنے وی پرو جہاد ایلیمنٹس نیں ساڈے نال موجود نیں جیندے اور اوہناں دے فالوئرز ایہہ سمجھدے نیں کہ جی جہادِ افغانستان جیہڑا اے، اوہ ایہناں جتیا سی۔ تے میرے دو نکے نکے سوال نیں۔ اک نکا جیہا سوال تے ایہہ وے کہ جے سٹنگر میزائل ایہناں کول نہ ہوندا امریکہ دا، تے ایہہ آیا کہ اوہناں نوں بھجا لیندے؟ یا دیگر اسلحہ جیہڑا امریکہ توں ملیا سانوں جہاد واسطے، تے کیا اوہ ایہناں نوں، اوتھوں روس نوں ہرا کے یا بھجا لیندے، اوتھوں روس نوں کڈھ دیندے افغانستان چوں؟ تے دوجا جیہڑا سوال ایسے نال جڑیا اے، اوہ ایہہ اے کہ جے اسی اینے ای طاقتور ساں تے اسی اج تیکر سیاچن کیوں نئیں واپس لے سکے؟ اسی کشمیر کیوں نئیں آزاد کروا سکے؟ تے سوچن آلی گل ایہہ وی اے کہ یا تے فیر سانوں دسو، اسی من لئیے کہ انڈیا جیہڑا اے، اوہ رشیا توں وڈی فوجی طاقت اے، رشیا توں زیادہ ودھ طاقتور ملک اے کہ جیہڑا ساڈے کول نئیں ہار رہیا۔ اسی رشیا ہرا دتا، اسی سپر پاور ہرا دتی جی، تے لیکن ساڈے کولوں کشمیر آزاد نہ ہویا، ساڈا سیاچن ساڈے کول واپس نہ آیا۔ تے ایہناں دو سوالاں دے مینوں پلیز جواب اگر کوئی اوریا مقبول جان صاحب دینے چاہن یا انصار عباسی صاحب دینے چاہن یا ہور جیہڑے وی ایہناں دے حمایتی نیں اوس دور دے، جہادِ افغانستان دے اور جنرل اختر عبدالرحمن توں لے کے جنرل حمید گل تیکر دے، ایہناں دا جیہڑا فین کلب اے، اوہناں چوں کوئی سکالر جواب دینا چاہے، زید حامد صاحب جواب دینا چاہن، تے میں ویلکم کراں گا جی۔ میں ماڑا بندہ، مینوں سمجھ آ جائے گی گل دی۔ تے بہت بہت شکریہ جی ویرو ٹائم دا۔ بس مختصر جیہا سوال سی، جواب ملے تے شیئر ضرور کرنا، چینل سبسکرائب کرنا پلیز، اور صلاح دیندے رہنا کہ اسی کیویں اپنے آپ نوں بہتر کر سکنے آں جی۔ Thank you very much.